Ethne, I'm on Facebook. You're on Facebook, on computer lab. Ate, abo mwan wala mo mefiami. Mefiami ren met a fis iei. Met ami memef. Ren mwiri, ren reform. Ngang, oto nga masenani pwapwan mangahala. Pwe met kwe am kori riaffou, me ai riaffou, man to, oto, man pwe atamelani mwirin met kwe. Nge hima kulike pwe pwalla, pwalla fani ti pwal kurata pwal sos. Nge ekkewe met ikon pwapwa ren om. Oto nga marak, pwapwa pwe a pilu pwe man pwe or ari hengi fanwer, oto nga hengi fanwer. Pwe epilan pwal ne epilin atapka. Na enti, ngonto ia furap sipwap, nam no fan pwe sipwe toa hengi ar kori afan mikina. Me education met sikala ha. Enne? O, pwal ngang tappan rakan, ngang san likap otong eun tor riaffou, riaffou tiren, nga ha lula ineki. Akkeun san, en akkeun apilukuluk lani me des to foriki. Opal san pwale pwapwala mwan, fan itan nar kor pule, tam to ngoror ngor pule. Nga hengi met kisa keni riaffou na, sekali o rungin education. Het onto kir last priority melan fanwer. Melan na wanu. Fan akkewe mo koro kuchim met a kutongeni. Alihikir lan. Ia, bukun pwata lan ari sukun. E, unhulak. Pwe iei met ontongeu, nga lon melan muhan a riaffou, pwe ia lukunga, unhan met ko a riaffou, epwe le pwal totuan nar ko, fetin angite io karap tattabu tongulu, ar pwal nga met esa mwir fungani. Iwe, computer kei, computer lab ei, eito hangi education, ar eito hangi, ia eito hangi. Eito hangi ame mwe witi, hangi education. Pwe ato, efitoheni eu program, ina. Tikan pi. Got Bird Project, ina. Ina. Wewen pwe ra ne kis ra fara lihikir tonge, ina. Education ha fara lihikir. Tina mo iti korang ni pwe pukun hengi me keo alihikir tonge, he hengi are Department of Education. Yeah. Isona.